السلام علیکم بھائی، خیر وش؟ ہاں، نثار، مرچی کجا روگا شما؟ مرچی مارا رحیم ملک میرو افتار پارٹی داتا۔ اچھا۔ بلے گوشت کہ تمپ ءَ لوگا بیائے۔ گڑا؟ سنگتا گوشت کہ تمپ لوگا وش نہیں، ما کوہ ءَ رویں۔ انو ما شما روگے کوہ؟ کوہ ءَ کل نوکیرا رویں۔ ہاں۔ ہمودا انتظام کنگا انشاءاللہ۔ ہاں۔ اے راگیں کل جمپ کنڈگیں۔ اچھا۔ نو مئے منزل مقصود ہمو اتک سریں۔ نزدیکا نو۔ بس شیپ تو کئی کائیں۔ اے پورے شیپ نام نوکیرائیں۔ ہاں۔ نو ہر جاگہ پکنک پوائنٹ نام پہ نہیں، جیسا کہ شروع بھی کل جمپ، پر دیما رو افتاری۔ سر بوتیں کلیں جمپ ءَ، اے کلیں جمپ ایں۔ نو ہمشی ما حاجی نواز، نثار احمد ایں۔ مرچی شما اتکگے ادا کلیں جمپ تے پشت ظاہر ہے نا؟ او شما اے اولی چکر من لے توجیل گروپ اتکا کوہ دبوجا پیسرا۔ ہو۔ اے مئے اولی چکرے کہ پیسرا من دبوج کو سنگتن بیٹھکا۔ بلے انو سنگتا گوشتا کوہ آپ ہستی، کل انو مثلا آپ سوکی آپی ہستی۔ نو لوگا بیٹھکا پکنک، اے دعوت وش نہ نا۔ نو اولی چکرے مئے ریکارڈ کہ ما اتکگیں کوہ دبوجیا۔ دبوج توجیل گروپ اولی چکرے اتکا، قبضہ توجیل گروپ۔ گروپ اتکا دبوجا سنگت اتکا، تمپ سنگت انگتا نو پش کپتگا پیدا کر رہی پارٹی۔ اچھا، دبوج سر کیا داتا تو گوشت کنے؟ دبوج مارا داتا رحیم ملک میرو۔ اچھا۔ تنت مطلب میزبان نیتکا؟ میزبان نیتکا۔ ہاں۔ اور دیگہ سامان رو ما یہ کرا۔ میں ما ٹرالیا ہی۔ چائے اڑ کنگے وری، بلے کہ انشاءاللہ نو انتظار کیت۔ کنگا ہے باجی؟ کانگی اڑ کنگا۔ اچھا، تو کانگی اڑ کنگا ہے؟ کانگی اڑ کے آپ جا کے صاف بھی، صاف بھی۔ اچھا، تو شے آپ بلے سرد بھی چاہتا ہم چیزی۔ صاف بھی، سرد بھی۔ حاجی، شما مرچی کوہ اتکگے۔ ہاں۔ کوہ واشتر تن دبوج؟ ہستی دیگہ۔ ہاں۔ سخت دیر اتکگے نا۔ اولی چکر شما اتکگے مرچی کوہ نا؟ رمضان اولی چکر۔ رمضان شروع پیسرا ما شنا کینگو روپے برای اتکگے۔ دبوج اتکگے دا۔ کینگو روپے برای دبوج۔ توجیل گروپ اجبن اتکا؟ توجیل گروپ اولی چکر۔ اولی چکر۔ کینگو روپے ما پہنے کو پتا۔ ہاں۔ شاید تو ابھی وانتا۔ تو ابھی وانتا ہوں۔ شاہ بوتا۔ ہاں۔ واقعی۔ اے مئے پارٹی بھائی نشتہ، مرچی مارا دبوج داتا رحیم ملک میرو صاحب آ۔ رحیم ملک میرو صاحب ہمشی دبوج ورگا پارٹی آتکا نشتہ، تنگتا رحیم جند نیتکا، بلے آستہ آستہ سنگت پیدا کن۔ دیگہ دو سائیکل اتک۔ تنگتا ہستیں تقریباً 25 منٹ بورڈ دستیں۔ کوئی گاڑی اتک، رحیم صاحب اتک، مئے سامان اتکن۔ سنگت ہمشی شان دبوجا وڑ کنگا۔ طارق بھائی، حاجی نواز، رحیم صاحب۔ جاج صاحب شن دیریں ادا نبوتا، مرچی مئے گوما پدا ہواریں گو۔ محمد اسلم ہمشی پکوڑا ٹائم لگائیں۔ ایا آپ کریں کجا مردم مارا اے سرپدی ءَ دات کن کہ پکوڑا کجا سال رمضان ءَ پرد کنگ بوتا دبوجے سرا؟ جی، رمضان ءَ پرد نے؟ ہر دبوجا گون ءَ پرد۔ طارق صاحب بھائی، مچی کندے گئے، شیران ہی کندے گئے، شو کندے گئے۔ حال کن دگہ تو کر وش ہے۔ ہاں، خیر۔ رمضان چونی وڑا؟ رمضان برابر ہے جا۔ شر ہو گئے، ہاں؟ سک سرد ہے۔ آؤ۔ وش ہے۔ شما پتہ جلیل صاحب اسکول پر صبح سر ڈیوٹی کرنے گئے ہوں۔ ہاں جی، ہاں، ڈیوٹی تھا تو آج بلے، گردن ڈیوٹی ہے۔ بلے انگتا وش ہے نا، موسم وش ہے۔ سک وش ہے، سک وش ہے۔ ہاں۔ یہ پکوڑا کجا سال رمضان دبوجے فرض کنے۔ تو مریض تو بس۔ نہیں تو دبوجے لازم، آج دبوجے پکوڑ لازم پہ ہو۔ یکے منا وشیں جوابے داتگا۔ یکے من جتو کہ پکوڑا کجا رمضان سالا نہیں دبوجے تو۔ چہ ہما سالا کہ تیوئی ایسے توبہ پرتگا بوتا۔ واقعی؟ گون نا ہم نیلا۔ جاوید کریم صاحب شیں ادا اتکا، یہ چیئر کنگا جاو تو کیٹگ۔ کیٹگ ہاں، کٹگ۔ ہاں بھائی۔ ہاں؟ چوشیں کیٹگ نا؟ کیٹگ ہاں۔ بھائی ہمشی جلیلی بھائی۔ سنگت، نثار احمد؟ سنگت ہمشی جنگ آیا، ہمشی نا نثار احمد اشی اوشتاتا۔ پارٹی چولا مولا اشاں ترتیب کنگانی پارٹی۔ نثار، اے چولا ہاں؟ چولا واکنگا۔ نثار موٹی چولا واکنگا، چولا والا۔ ماس جنگولی۔ دستی باز مدے۔ چرا ہاں، میں اتنے بچا کام بتا، کچرا ہے کہ جاگے ابھی آنے، بنا سوچن تے ڈار ہے کہ سوچ کر گنتی۔ او ادا اشیں کہ آجی چائے اڈ کن گئے۔ جلیل صاحب، آجی چونی چائے اڈ کن گئے مرچی؟ دوست چائے۔ دوست چائے، ہاں؟ رمضان ہے، دوست چائے نہ، رمضان ہے، رمضانی چائے۔ اچھا، یہ رمضانی چائے مرچی تو اڈ کتا؟ بری روزی دیکھے کوچک چا تو اڈ کتا، پیسر مارا وارتا ہوں۔ ہاں۔ بس۔ زہریں چائے۔ زہریں چائے، ہاں۔ یہ آجی شیر چائے گا، شیرہ چائے گا، آپ چائے۔ دودھ پتی۔ دودھ پتی، ہاں۔ چونی دودھ مرچی علی با؟ دو نمبر ہمیں سپیدہ کا۔ دو، ہاں؟ دو نمبر۔ اچھا، شی علی، ہاں۔ نہ، ترماس شما تک سا روح افزا کتا۔ اما ما کو کم کم بچ کے۔ روح افزا ہے نا۔ ہاں۔ یہ چکو جا بر۔ آئی تو کا یہ پھر نہ۔ نہیں، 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 دو قسم ہے نا۔ نہیں، آئی وجہ ایشیں کہ یہ کہ پھر کے بنتے، لازمی اس تو کم چیز بے بنتے گو۔ اچھا، تو کا ماں بے بنتے گو؟ ماں بے بنتے گو، اسی آؤ۔ نو اچھا، آؤ، اچھا۔ چیک کو بیلنس ہستے نا۔ آؤ۔ جاوید صاحب، بھائی، انگتا مچی کنگا ہیں۔ بانگے انتظار ہیں۔ نو بلے 20 منٹ رسے آج۔ 20 سے کم ترا۔ نشتگا دا۔ انگتا انتظار ہیں، بھائی۔ اے شی نشتہ، پارٹی شی نشتہ۔ بھائی۔ ایں بھائی پارٹی ءَ مکمل بانگے بس انتظار ایں۔ گندگا اے نشتہ ایں ادا گوات ءُ ٹینٹ کشگ ءَ انوں من نزانیں آواز چون بی، بلے بچک نشتگاں بانگے انتظار ایں۔ او حاجی نواز اود چاہ اڈ کنگا ایں۔ آ نشتہ چاہ اڈ کنگا ایں۔ باقی بچک سجے ہمشی نشتگ بس بانگا تقریباً 5، 6 منٹ انگت ہستیں۔ سنگت انتظار ایں بانگ بی۔ تو پیسرا اتکے دا بوجے دا کوہ ایں، کوہ ایں نا، اولی چکر ایں۔ اولی چکر ایں۔ ایوہ اولی چکر ایں، ہاں؟ اولی چکر۔ توجیل گروپ اولی چکر ایں، ہاں؟ اولی گروپ۔ اے بھائی غلام قادر اشی، اے وڑ اڈ کتگ مرچی۔ ہاں، ہاں۔ اشی بھائی، میں کارانی گوشادیں غلام قادر۔ پیسرا جابل بوتا۔ جابل بوتا۔ منٹ پش کپتا بانگا، نوں ہمشی پارٹی دعا وانگا ایں، دعا بعد بانگی حاجی صاحب دا۔ گڑا پدا ورگ شروع بیت انشاءاللہ۔ بانگ دین نہ بلے۔ دعا، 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 آخری آرام۔ أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. شین بھائی، شین پارک کتن لاش کپتگاں۔ اے، مچی نام سلام علیکم۔ شی بھائی، حاجی صاحب نماز دیگنی پٹیا۔ فوٹو کشے۔ ماشاءاللہ، مشین نماز بوگا ایں، مغرب بچکاں وارت۔ شما روگا ایں، ڈاکٹر نذیر بانگا بوگا آت۔ کیٹو ما کیمرہ بند کتگا۔ مانو استاد خلیل تے۔ ہاں، استاد خلیل، اے چت کمو است، اودا گون نہیں گون، بلے میں پروگرام مرچی گون بوتا گون، بلکہ اگر سنگت خودش کہ ڈاکٹر ظاہر نہ بوتا گون بوتا۔ حاجی بھائی، واشی چائے اڑ تو بلکہ بند نہیں کرو۔ ورگی نا مردم۔ اسپیشل رمضان پہ رمضان پہ زبردست ہے۔ اجو اجازت مردم۔ سلامتی، اللہ مدد، سلام، سنگتانی منت وار۔ چنگا نو۔ ما ہمشی دلمانگی ایں واپس روگ ءِ واسطہ۔